Tata Lázarueriksï inchapaxati, Tata Lázaru. Tsúntsu uirikatichani, eska xáni sesi uarhani jaka kusïndurhani, ka ísï p'ímarhiparini tata jurhentperini, eska inchajpekua, márakua uarhakua, tórueri ka uéjpentskueri, ísïksïni nénguxati. Ka para que xíni prepararhikorheni ambenderia, sanguiniani jatsïrani jaka inteni itsï juangunterakata. Juya, juya, juya. P'epasakukua, p'epasakukua tsïni, Tsúntsu uirikatichani. Emi chúkutaramu jambaki toro, toroeri para sambaktsïni uarhapantani tata juramuticha. Tata rey, tata rey, gloria, tata rey. Ya, hasta me dices, ya, tata rey. Buenas, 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 tata rey. Eso, tata rey. A ver, ya, cabeza aquí, cabeza aquí, tata rey. P'epasakukua, p'epasakukua tsïni tata autoridechani, Santa Fe anapu. Ka ísïsï chúkutaramu jauaka jimisï uéjpentskua jinkunia, uéjpentskua jinkuni ka p'ímarhiani jarhani, p'ímarhiani jarhani eskits'ï k'uákuani jauaka. Aluaperakua jimisï ia, jimisï. Acá listia. Pasakukue, pasakukue, sois Juan Anakulenda xati. Tsúntsu uirikaticha. Ka jimesï ísïksï. Insana uá ma gratificación. Comisariadoecha. Mesïksï indani axati ma gratificación para Tsun. Kúkorhekua. Tsúntsu uirikaticha. Dios mamue, Dios mamue. Compa Chino. Süksan p'ímalinda ia uéxurhikua. K'uanhatsentani jauaka. Ka nómbe, ikiksï jaka jimesï máteru ia, iánkuxatits'ïni ixujtsïni aiachentasï máteru sïrandi ia. Eskats'ï juákpintani jarhani, eskats'ï juákpintani jarhani jaluaperakua, este, ts'ï tata juraduecha ísï pakarasti chánksïni jinguni. Se tomó en cuenta la música en abajeños y sonecitos regionales acordes del concurso, ejecución y vestuario, mínimos detalles, todos son huaraches para sus zapateados. Cha pakaraxaka tercer lugar. Tercer lugar, Botik Parich. Pasakukue, pasakukue ma. Keskatsi, unguana ua kixueni, andapalakuentani, tirani, den jaluaperakua.